Chroh mâu đah Brah Ndu, jêng phung mâu chroh păng êng. Phung mâu chroh păng uănh, jêh ri mâu geh khlay ôh, ndơ nây. Jêh ri phung chroh, jêh ri uănh nar nây jêng khlay ngăn. Nau rêh ni Brah Yêsu jêng khlay đah phung chroh. Jêh ri he saơ păng êng êng nau. Phung chroh, đah phung mâu chroh, jêh ri păng êng êng. Nau khlay păng êng êng, បាទ. Jêh ri lŏng Brah Ndu, jêh ri nau phung chroh he maak đŏng bơh. Maak đŏng. បាទ, Brah Ndu. Brah Ndu tâm ăp nau he, saơ he maak, Brah Ndu ăt maak đŏng. He uănh tâm Markôs, he păng trôm sĭt tâm Markôs. Markôs, nkô̆ 14, trong 32 truh he 51. Dăn tô he răk, dăn bơh kơt he răk. Ma Markôs mông kon. Sách Mác chương 14, câu 32 đến 51. Khân păng hăn lĕ ntŭk bu ntơ Gêtsêmanê, jêh ri Brah Yêsu lah ma phung oh mon Păng: Gŭ hŏm ta aơ dôl gâp mbơh sơm. Jêh nây Păng jă Pêtrôs, Yakơ, jêh ri Yôhan. Pôri Păng ntơm geh nau krêp mât, jêh ri nau rngot. Păng lah ma pe nuyh kônh aơ: Nuih n'hâm gâp rngot ngăn bơi ŭch khât. Gŭ ta aơ. Jêh ri njrăng hŏm. Păng trơn ngai oi đê̆, mbrah săk ta neh, jêh ri mbơh sơm lah Păng gay tơlah dơi, dăn mông aơ gâp tât ôh ma Păng, mâu dơi tât ôh ma Păng. Păng lah: Aƀa, nâm bu ntĭt Mbơ̆. Ơ Mbơ̆ ơi, lĕ rngôch ndô ndơ May dơi ƀư dadê, sŏk rlu lơi kachok aơ bơh gâp. Ƀiălah mâu di tĭng nau gâp ŭch ôh, ƀiălah tĭng nâm nau May nơm ŭch. Jêh nây Păng plơ̆ văch ma phung oh mon saơ khân păng lĕ bĭch. Păng lah ma Y-Pêtrôs: Hơi Y-Simôn, may bĭch bơh? Mâu bơh may dơi rngeh du mông? Ăn khân may rngeh jêh ri mbơh sơm, gay ma khân may mâu geh nau ndơm ôh. Huêng ŭch ngăn, ƀiălah rnglay săk jêng rdja. Brah Yêsu hăn mbơh sơm đŏng jêh ri nau nâm bu kơt panăp. Jêh ri Păng plơ̆ văch đŏng saơ phung, jêh ri khân păng mâu gĭt moh nau plơ̆ sĭt lah ma Brah Yêsu. Păng plơ̆ văch đŏng rơh pe jêh ri lah ma khân păng: Mâm khân may hôm bĭch jêh ri gŭ rlu? Găp jêh, mông tât jêh, bu rlăng jao Kon Bunuyh tâm ti phung tih. Dâk hăn hŏm he, ta aơ nơm rlăng ma gâp ntơm tât jêh. Du huê tâm phung 12 nuyh oh mon, văch ndrel ma phung âk nhôt đao jêh ri mâng jra ma phung kruanh ƀư brah, phung kruanh nchih samƀŭt jêh ri kruanh phung bu ranh. Nơm ƀlêp ƀlêr ăn jêh du nau tâm nal, jêh ri lah: Nơm gâp mra chŭm, nơm nây yơh păng, chăp păng jêh ri leo hăn ăn rjăp. Pô nây lah Yuđa tât jêh păng hăn têh Brah Yêsu, jêh ri lah: Hơi kruanh nơm nti, jêh ri chŭm Brah Yêsu. Phung nây nhŭp chăp Brah Yêsu. Ƀiălah du huê gŭ dăch tăk đao păng, jêh ri sreh du huê ngưng kruanh ƀư brah geh ta tôr koh tât tăch. Brah Yêsu lah ma phung nây: Di lĕ khân may văch nhôt đao, jêh ri mâng jra gay ma nhŭp chăp gâp nâm bu du huê ntŭng? Nti tâm ngih brah Yuđa, ƀiălah khân may mâu nhŭp chăp ôh gâp, ƀiălah nanê̆ nau bu chih jêh. Jêh ri lĕ rngôch phung oh mon du chalơi Brah Yêsu, jêh ri nchuăt du lĕ ƀiă. Tĭng ndô̆ Brah Yêsu gŭt knŏng du blah bok mhay. Khân păng nhŭp bu klô nây, ƀiălah ôbăl chalơi bok mhay nây, jêh ri nchuăt du săk hơ. Ơ Brah Ndu, jêng khlay ngên hên kah gĭt nar May neh nti bu dông bu mban. Ơ Brah Ndu, mâu yor May ôh, ƀiălah yor kon, yor ma phung chroh May. Ơ Brah Ndu, jêng ma lĕ rngôch kon bunuyh ta neh ntu a. Ơ Brah Ndu, ê lor hên lăp ăn khân nau đăp mpăn, May pơk jêh nuih n'hâm hên dơi saơ nau khlay May, ơ Brah Ndu. Tâm oh nô hên ta ƀiălah nơh, ƀă oh nô hên mâu dơi trôch tâm măng a, ƀă gŭ ntŭk lŏ kan, ƀă gŭ ntŭk nhih jay, ƀă gŭ ntŭk kuăt ria, gŭ ntŭk ji kuet. May jŭ khăl khân păng, jêh ri têh ndri khân păng, ơ Brah Ndu. Kon ueh mbơh Brah Ndu, ê lor kon, ueh nau may ngơi, kon mbơh sơm, kon, ta Yêsu Krist. He uănh jêh ri êbŭk, he uănh tâm măng a. Brah Yêsu dơn nau nêh nji. Nê jêng lah êbŭk he uănh jêh tâm măng a. Đề tài hôm nay là Chúa Giêsu chịu thương khó. Nau rêh ni, nau jŭk jêr tâm Brah Yêsu. Jêh ri he saơ yor nau rêh ni păng nê jêng he lah mâu nơh oh nô. Jêh ri he jêng khlay ngăn, nar a. Dơi nkah nau nê, nau nêh nji, jêh nau bu nkhât păng, jêh nau dâk rêh păng. Di lah păng jêh ri mâu geh dơn nau nê. Yor păng rŏng jêh ri kon bunuyh he, păng dơn nau nê. Di lah he dơi nê. Jêh ri he saơ ta jêng khlay, he uănh tâm gưl ngoai a. Khân păng lĕ ta ntŭk bu ntơ Gêtsêmanê, jêh ri Brah Yêsu lah ma phung oh mon păng: Gŭ hŏm ta aơ, dôl gâp mbơh sơm. Jêh nây păng jă i Pêtrôs, i Yakơ, jêh ri i Yôhan. Pô ri păng ntơm geh nau krit măt, jêh ri nau rngot. Jêh ri he saơ ta nê păng lah 100% jêh kon Brah Ndu, jêh 100% lah tâm kăt kon bunuyh, kăt may săk kon bunuyh. Jêh ri he saơ ta dôl păng hăn mbơh sơm nê, păng gĭt nau trôh ma păng oh nô. Brah Yêsu gĭt. Păng gĭt nau trôh ma păng. Jêh ri he saơ ta păng jă pe nuyh a, Pêtrôs, Yakơ, jêh Yôhan. Jêh ri nau păng mbơh sơm nê mâu lah tâm ta nê he lah ndah mông oh nô. Chơ hai. Păng mbơh sơm ta nê lah du măng kô ang. Jêh ri păng ntĭnh ma pe nuyh a. Khân may gŭ ta a. Gŭ ta nê mâm gŭ khân păng. Gŭ njrăng lah gŭ mbơh sơm mâm gŭ khân păng. Bĭch, bĭch. Khân bĭch dơm. Bĭch. Jêh ri Brah Yêsu ntĭnh gŭ ta a, jêh ri njrăng, mâu dơn lah gŭ dơm, njrăng nây, jêh ri mbơh sơm. He lah tơ njrăng lah jêh âk ngăn oh nô. Lĕ ndơ he ƀư he njrăng he ti. Ƀư nau he mbơh ngơi ti bơh. Nuih n'hâm he nau mĭn he njrăng he ti. Jêh ri ƀă mbơh sơm nây. Mbơh sơm nây mâm ƀư gay ma Brah Huêng Ueh Brah Ndu kơl he. Yor nau mĭn he hŏ chao, nuih n'hâm he hŏ chao. Jêh yor ma nglay săk a, pa geh nau rêa. Jêh ri Brah Huêng Ueh nây păng kơl he, gay ma dơn nau nây. Jêh ri he saơ tia Yêsu tâm nau mbơh sơm a jêng khlay ngăn. Nau păng mbơh sơm a du măng kô ang. Nau mbơh sơm pa nây mâm ƀư oh nô, mâm pa geh. Dak rhal păng jêh ri luh mham, mâp đŏk kare ngăn. Păng gĭt dơn nây jêh anh nau tih kon bunuyh, tâm lam kon bunuyh, lĕ nau tih nây jêng nkhŭt ta păng, păng saơ nau i nây, păng krit ngăn. Păng dŭt krit, păng dŭt klach. Yor ri he saơ du huê bunuyh ƀư tâm ban lah ta neh ntu a, kơm ntât lah kon bunuyh, jêh lah mâu lăng khât bu, ntât lah kare. Ta bu mra tơ hêng mâm ƀư, păng măng ri mâm ƀư, păng nau mĭn păng lĕ lêng lang hŏm. Păng lĕ krit hŏm. Ƀiălah Brah Yêsu a, păng mâu geh ôh jêh ri nau tih, nau tih tâm păng. Yor pa rŏng kon bunuyh. Păng anh nau nây. Păng saơ nau tih kon bunuyh nây lĕ âk ngăn, lam kon bunuyh. Păng anh lĕ nau tih kon bunuyh. Yor ri he saơ păng krit, păng săr ngăn. Păng lah rŭm, klach. Yor ri he saơ păng mbơh sơm ta nây mâm ƀư du măng kô ang. Bôk măng, pah hăn chop phung pe nuyh a, ăt pah ăt bĭch bĭch đŏng. Keng ôi, chop ăt bĭch bĭch đŏng. Jêh trôih ang, jêh trôih bu hăn nhŭp, khân păng ăt bĭch bĭch đŏng. Mâu geh nau jêh ri. Tĭng Brah Yêsu nơm, nâng Brah Yêsu tĭng nâng khân păng. Ta jêng, mâm ƀư khân păng ta bân lah mâu ŭch tông lah. Yor ri he saơ ta nau a jêng khlay ngăn. Jêh ri mâm ƀư Brah Yêsu păng ta nây mâm pa dăn ma Brah Ndu Mbơ̆. Pa geh nau dăn nâng dê ƀă. Păng saơ lĕ klach êr nau nây. Păng mâu hôm dơi ai nau. Yor he saơ tâm trôm săk tâm Markôs 14, trong 36 tâm ban nây. Trong sách Mác chương 14 câu 36: Ngài thưa: Aba, lạy Cha, mọi việc Cha đều làm được. Xin Cha cất chén này khỏi con, nhưng không theo ý con mà theo ý Cha. He saơ nau pa dăn dê. Aba, lạy Cha. He saơ pa dăn ma Brah Ndu Mbơ̆. Mâm ta nây păng ŭch, Brah Yêsu păng ŭch dôn dê ƀă. Păng saơ jêh nây lĕ mâk đŏk êr lĕ, lĕ păng krit êr lĕ mâk đŏk nau tih kon bunuyh nây ta bân lah. Lĕ he lah lĕ mâu gĭt ntât. Jêh ri păng kŏ păng hăn dăn ma Brah Ndu Mbơ̆. Ơ Mbơ̆, tơlah may dơi, dăn kachok a ngai đah gâp. Jêh ri păng lah đŏng tal bar, păng lah: Ndơ a jêng ăn tĭng Mbơ̆ ŭch, lơi tĭng kon ŭch ôh. Xin cất chén này khỏi con, nhưng không theo ý con mà theo ý Cha.